Santa Cruz. Tradicional de Oaxaca, Danza de los Zancudos, Danza de los Huenches, Huenches, pues, Danza de los Cubanitos. Pues, torito. Adan shaha, me me shona wale, kuna pona de ay shona yo tu hawle ko. Uzin tsiu wets, kuna hai. Tabaw, pues, hasta de un ki na wa, que de tau wa, opción ya nació, pero ahí sí de tabaw, hasta de un ki, hicho, no. Hay alcantarilla, se nos cayó. Ya nos vamos a mi casa. Pues, kus sha sha ya unda dam. Nesh de hau de salem ru por sham. Sham chin de hau de por de ya we no shmo sha ye. Ye salem de eshi wada. Pok shpokte. Sam saro ya ha por pon taro por pon aruchu. Sham ru de de dam tawde. Ayak patok. Sham snayden adem a dum tem ria ye tsatëh, minarazi, yeshëh, sham nayden de orete, a në hapal. Pues adem lu, pun, am, o, ke hal, pues amets, sham dot, ka titiunya, shtoy nayden, tarwetsi, tarwetsi, kukuana, a në hapal, ke kuana orete. Pues adem lu sham chaya awa yu butau. Purpun am tëh su purpun am. O sham lu hend kaish lawal ato payap. Awa kaya mach, awa shunshia, awa hokshia. Am yen este. Rechit mam bok sham mam bok kwang de. San Antonio de Padua, Mairena, Purpun sakushna hek hak Mairena pamazofkun. Purpun suyap mashko sayap Mairena. Suur ha ikna shek pa shek hen. Kuwan hen tawit tawit. Am swe me eshit kushan khawlek pun da sako. Niwash pus. Amen na yesh me awali. Ya nal shuruk pun am shukun da shas na yahtik pun niwash awali. Pun samhak tu yuf pus tun na yahtik. Kat sijunya tu da me tawa. Shanayan hali hawa gari set sigash awali da. Aisha. Saret nuguk, samshawa yuk samtak, sa nuguk han gawet ha, anu kapawung, samets, sarafet, sama nuguk han tulak, ya na isha, sama gawet. Samuel na shushu halu sun shun sinzenoitse. Mali innovation, innovation. An rukete sama pasarum bro tes lalu da shushu wokun. Sakmu yaon da pasalina. Pasatep tekak. Mimi kau shu sha. Kots, kuarenta xama. Ashush pøl, yet, tanok. Nane thawan dø, shona yø, na chilena, senok, han dø, shona yø, yua, pøl. Sare mu, pøl, pøl, na, torito, han, na, ya, eshiv. Zø yø, no, ash, ne, shush, pøl, na, yø, ne, ne, shua, te, torito, pøl, pøl, na, ya, eshiv. Na, yø, na, pøl, pøl, na, sakao. Kizot wan, hap na yan na premio. Buh, ada mangulung kan wet kan tau hap. Pun hek sesna. Usah ni ya ha ha. Ai spat na yan. Kasi ni jum hap, ai spat pun pun. Sakus na da sako. Berhak mau su jago pun pun mau su. Hek su sini buhoi tua. Asako. Bueno. Mo te, pues así me oí. Kunin na kawan, kunin na oí. Pues ahí sus, pues de sus, pues de. Te ya oí me oí. Wa isu softe. Pues acá. Wen chuk tø mundisyo, propone mi yiko, i pon mi ha. Sek tiri ye, pon mi ha ye. Propone ye bi ha si, i ta iskok mi na ye. Tum so mi sham, pon mi timun tum, pon mi timun tahat, pues oi. Esmo sham ba ha mi. Ko sham da ke pandang ko mi ke. Pero ahora, una mejor, una opción, dije. Este ya, o sea, tú, Jesús, dije, mi ñam, mi pizarro, mi ñam, mi madonna. Kasi mi, sa, na, maya, na, mi, pues, na, no, mi, stop, tú. Ukuthan ti la ti, ki shayu, ki shabi awa de. Kun ma una itsof kuyu. Ati mi, ati mi Dios. Kuna ko ma, kuna yo ha sa, kuna ko ma. Perkaan jinya, wa jinya ko mi ko ya. Tikso la kuba kana mo la ko, tikso la ba mo, tikso la mo ma, mo la ko. Kana ni shama ha ka ko de awa. Ka ni ani mungai. Ba sa ya na wa ni ya sungap sungap. Pun pun tina jeng soko. Kan ji ju te. Wan oi, wan, we isu sa de ni shinde. Ni shadum, kus kuk na ya marabe awa. Shadum. Sa suhi, ni chong ni kin sa ka oye. Ni oye mo, basta ni oye, ni sin ta kuma na na ye. Por mo ni pe andu mo, pero sa ke na. Bueno. Ese, ma ha oye, ko te na che, pues, basta si yo, no, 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 ni sin na antes de. Ye, na ye, ku she, yo, me, shu, ya, ku, po, ka, ya, shu, ku, so, ku, ka, ye, ye. Ku, so, ku, pe, ye, ha, este. I, no, no, ma, che. Pues, ku, na, po, ti, ti, ha, ku, no, so, a, ye, yo, shu, ye. A, po, so, ya, shu, shu, a, po, a, so, wa, sa, yo, ni, shu, shu, ya, shu, shu, a, ku, sa, esto. Po, ku, mo, ka, a, sa, ku, ya, no, shu, a, ku, ne, ku, a, so, so, yu, sa, ti, ha, si, lo, ti, lo, ti. An yawan ni sa tan ku yaw tu ku ni ba action. An sa de kan. Pero yo sa tu ki hata tu pero wa haw haw haw. Wa haw mo de kan ni ya ya. Yo sa tu wa ni ku fure te sa yaw. Yo ha ni ya. Pues a ver, Muruk, este, Shahmedana, a un mano, ven, Eshne, a ver, Muruk, Shahmedana. Pues salí nawan, show down, sin Muruk. Gari Shahau show down. Lopotste, kushane, tawes, lotavla, asun, na, shajik, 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 awande. Pues murukte, sham rikso nau kende la isha hawa, oi tsukte kumai kumate, pajo re, da shondau kende, tu sham ashe uk shuha. Pues murukte, pues sham, tsinazi, tsinazi shom ya noshte, mo itsraya, as rikso nau kende la, aisha hawa, pues sare muruk, Miruk, pakurungte, shaniaushtet, masai, sanaliah, ti putaugi, agencia kurungte. Yu nawayah, itso nau kende la ishi hawa. Sare muruk sa sani sindo inde, sangurung hel penyose, aluk sa, aluk muruk te, Meri'ia, kurung oktuk, moyu turi sate. Asha le tau tudu. Nyaushit, moyu tsinaya, moyu mesa shati kutau. Asin tso nau tudu da isha haul. Tusaré mudukte, shanelen, nya ishi de nya wau de mudukte, mudila turun waktu, shanelen, nya sham da ju, ishi hau sham da. Tusaré muduk, wan i lutsoon da wakin da ha isha hawa. Tus, miuk, kusha ha, ale manguluk da, muli ya ha pusha kof ni kanazio. Shong sa shong kof shong shong. Kusnet pilok ha me shong pos. Tuna ya kusham. Ayo shong ya roh si kusham shong. Chu ho ha bon ku ha. Kusara mulu wan di so da pil. Miluk. Awara muli ya, wamut kudung muli ya, agente ya Santa Cruz, Pedro Díaz Cardoso, agente de policía. Wan i kopoh shi kushanadar shami arak tinde, kushama shau, shuh. Haruka, Petanavia, Salomón Orozco Gutiérrez, suplente. Nikopost mulu kushanadar na ashau. Ita shondao, kaza hiabi hiotskwe Sofronio Martínez Cardoso. Nikopost mulu kushanadar shami arak tinde. Mulu kushaharuga. Yo, este programa, shanadar, hakaf shkor, shukutagon, aroman, hubamut, kudunta, mulia, ahora, satak, yeshehte. Señor Bonifacio, de los postres, shanadar, kutagon, hakaf shkor. Bueno, mets pukshte kohte, mets kulungte, mets shush kuwohpere, nanga'ak papøk panayen. Pues miduksa kwah spok syen men mø yaon. Kwadøm shama. Angulung. Shamak te mø la shush mø la biok. Pues miduksa Jesús mø la. Atsua de zatem. Shama sheu, sheu muchu ande zatem Señor San Antonio de Padua. Atsmets, puh shekahte, kutamende, kutamhate. Ya, osiak, tsiak, osiak, miak, miutskede. Pues ya skuhuyi men mø. Koharena, sheu, a tiempo. Nalen shkotak, askuala ma sheu. Nek mø, nek kaha, nek. Kusham, shem, chu. Pasme, za, ayu, karen, mø. Azarem a leu balas panayen. Petamazok panayen na ibukiot pa Señor San Antonio de Padua. Milishan yang yeshua, yas na pek na ungudokte. Iklayen na milia kubukshot kuwapat wa unga moje. Ilikte. Apakibiat sele. Patsao ayu karen betok, me push me sohte. Pues ya skuhuyi me mø. Kume san tami tamhots. Asek so dohkendet. Pues a isha hawa un dohket so dohket. Hapa un hapa moje matospik ya so de. Arens mets, møy mets, agente, mets puhshe, mets sohte, mets shushpene, pues ya skuhuyi, kuharente, mendam hote, mawatsa, ayu, kashayot, pena, kayo, mektu, yelzep, asmets mak puyuk tas so dohkendet. Shaun dohkendet, eshin ya dohkendet. Jesku huyuk kusana ayuk tas. Shamdo shaluk tas jesku huyuk huyuk tas. Señor Bonifacio Orozco Jiménez. Pues haluk nunuk, wanakchile, wanakchile. Haluk nayon shahayau yayuk kutau, naluma nunukta. Miri ya windana da murkunun. Miri ya Santa Cruz y Canavia, señor Pedro, agente. Ayuujk kutunk. Bueno, pues mëku'uktëjk, ajtsytëjk, utsytëjk, kutunktëjk, comandante, teniente, tijaty, xuxpëtëjk, wojpëtëjk, kutunktëjk, taaktëjk, mayutëjk, xëëtunpë, xëë'ejxpëtëjk, pues tuki'iyë ja po'kxën yikmo'otë. Oy jatën, kutunktëjk, mëj ja xëë ti'ikyxy, kutunktëjk, ti'ikyxy ja San Antonio ja ja xëë, pues nayitën yikmo'o. Dios. Nayitën, pues oy tsuj, nayitën, pues oy tsuj ja salud, nayitën, pues nayitën Dios kujuyëp yikmo'o, pues mëku'uktëjk, Dios kujuyëp. Dios kujuyëp. Ya'at, pues wa'n, número 3. Pues ya'at xuxtë woptë atëm, ya'at xuxën wojpën ya'at atëm, wa'n, atëm n'ejx njawë. Pues wa'n, tuki'iyë wa'n tuki'iyë. Ya'at mëjk, nayi'tën ya'at San Antonio, jä'äy, ya'at. Pues mëku'uktëjk, danza, pues mëku'uktëjk. Bueno, pues mëku'uktëjk, ya'at pues wa'n ya'at patrón mëët. Eso. Ya'at atëm, wa'n ja'a. Atëm, mientras wa'n, pues mëët ya'at. Bueno, atëm, pues wa'n ya'at wanaty a'ejxëntë mëët, mëët este. Pues wa'n ya'at a'ejxëntë mëët, naya etspëtë ya'at, pues ja unk unä'äjk, ya'at, pues wa'n ya'at t'ejxtë tjäwëtë. Atëm, ya'at atëm. Pues este, pues ja'a, pues wa'n n'ejxëntë, pues wa'n wa'n n'a'ejxëntë mientras yë unä'äjk. Pues wa'n n'a'ejxëntë, po'kxtë, pues wa'n, ya'at, pues wa'n n'a'ejxëntë. Bueno, pues ya'at, mientras ya'at, pues wa'n, yë unä'äjk, pues este.